Ay, sengusong sila isang ku sila na isang mu. Kung sila mi wase. Sing seng so isi. Ay ya, kalupahan ku na isa bunu eh. Na. Ay, ini na untaglaw ini. Ah, na, malagguin kasulat. Ah, na, 30 ba ini? 30. Ay, na, kalupahan ku in bisara itu, ah, na. Itung singa sung, ah, na, duwa ra in maitung. Na, 30. Unu na ba ini? Ina ba in sutun ku glaw ini? Ay na. Ay ya, singku hiya sa saku sa mga sa sinu, itu niya. Ay na. Unu pa ini? Ay na. 30 da in masut ku glaw ini. Pagkaingatan na, na. Itu pa. Ay na. 30 na in sutun ku adlaw ini. Kalu-kalu di' kugtanan. Banyak untung, oh. Dan tawag kita. Run. Sana tempat yang baru sudah 3 mesan. Ah, oo. Galing ku tambahan. Tambahan, tambahan aku makusug minum tigasu. Lawasin mu, gustu mu. Anu na yun ang time? Yung PTP pa. Anu na siya? Naga ku dun, inangawa, di' pagkalagam. Nangasumu na mga aku. Sa, di' pagkalagam. Yung karayan kita. Kaya itu, sina lannang buta. Darang wahuy. Itu? No. Kuya karayan. Apa, apa? Anu? Unu ku in wahuy yan? Unu in istorya yan, para mu ta? Istorya mu, eh. Dumungug ka? Ah. Hewan ini sangat kecil. Nah, ternyata apa nak? Besarnya macam baril. Ay, macam Melayu. Tusuk ka, tusuk ka. Kecil baril. Kira, tusuk ka na, ingatan. Tusuknya? Tusuknya di muka. Tusuknya. Kaya tama na kan, malay, tapi di muka tiyan. Ingatan ku ya, baril kecil. Na, anu, tusuk malayu di' ku kapahaman. Yung tusuknya, tusuknya. Mang haywan ini mahaba'. Na, itu, mang adlaw, simulukluk, mang dum, simusuksuk. Oo, haywan yun. Na, kaya mana? Ay, grabi yun. Ganyan. Haywan. Eh, pangadlaw, kuwapi yan tu. Ah. Grabi. Ba, bukun na ka tu. In kata-kata niya, di ba? Kud. Kud. Simusuksuk. Kana lu mangku magkarayan, man kuwan kita. Awn nitu sina lannang. Ah. Awn nitu story niya. Na, apil maka, yan, pati mu sa. Itu. Awn nitu. Awn nitu mangku may magkarayahan. Kung siga ka, mukundun tigdas ka. Ah, mau tigdas ka. Tapi kan, ikaw kunu? Ha? Mana kita? Mana kita? Mana kita? Mana kita? Ha? Anu lang kita? Anu lang kita? Anu lang kita? Ay, sakit na, sakit na. Ah, my God. Ah, grabi. Indung, tiyunduk aku. Kita ku si Indung. Ah, tiyunduk aku. Tiyunduk ku? Laku si Indung atu. Grabi Nindung atu. Ay. Laku mu kami manindung. Nindung king kaku. Kita na, angi aku. Terus tiyunduk king kaku, liyaksun king kaku. Nangam tu. Anu? Ang pagwahuy ditu. Ha? Anu? Itu, like, aku ba yun? Ay, sinsina yun? Ah, ya, lannang buta tu. Bang! Ah. Siyu na yung taga ng pindung? Ah! Muna, lindung. Muna na. Muna na? Ah. Unu in umbul sin Nindung? Ah, umbul 30, dupang. Oh, 30. Ah, siguru, siguru na siya kakunsum. Bang! Ay. Ada jalannya. 10. Sa' yan buyan na. Sigi na, isa-isa. Ampun, wayruun da. Bang! Kung may nagdaru ku yun. Ayaw na, kung anu mu kita nangyari. Anu yung pag itu na mahuy? Ah, anu na siya? Mga sugud na diyan. Sina lannang buta yu. Sinu ku? Sud kamu, sud kamu. Manan tau aku ya. Anu kayu sa tawag na sina lannang buta. Mungkin aku, anu na, anu na, anu na, anu na, ha? Uni nang bulsun da, sud, sud, kari tu dalam. Bukan dia kuwan ba mul. Anu itu na mul itu? Kinupahan ku na mga. Mana bulung eh? Sawuk-suk itu eh. Ay ya, mari-mari. Suksuk na kanya. Di' ku makita', di' ku makita'. Di' mu lukluk itu. Anu na tu? Sapat kamu, matutuk na ini. Uy, ang bulung na rin. Ang bulung. Anu ba? Wala' pipita eh. Di' ku makuntan. Oh, ba, gustu sa sina lannang buta ku, di' mu kaingatan. Umulung na di' ku kaingatan. Sina lannang kabi. Sawuk-suk, lukluk, ay. Tamba. Lupahan ku na, wa. Eh, maglupa-lupa aku yun. Anu na kamu, matutuk mu na ini. Eh. Naku, sina lannang buta. Piru na rin na lang. Sa kulu. Pang! Ay, pasti. Anu tu? Lupahan ku na lang. Di' mu lukluk. Di' mu tapuk. Anu tu? Suksuk ku na tu. Hindi nga siya. Suksuk, suksuk ku niyan. Uy, sa akin. Anu ba? Itu ba? Magpilat itu. Ang lukluk. Anu in story sin lukluk? Itu di' mu lukluk. Sawuk-suk di' mu lukluk. Itu. Ini haiwannya sangat kecil. Besarnya macam baril. Ah. Kalau main Free Fire, dia main keping-keping. Itu. Kalau Tausug, gimana? Kalau Tausug ini, haywan ini sangat mahaba'. Pang! Kalau dum, nanuksuk. Kalau mainat, di matapuk. Itu. Haywan niya. Itu, nagtambul pila? Hindi lang pila. Lupa ang pisa. Anu kamu? Pila tag-isa ka na, hindi, pila? Kung tag-isa sila yun. Kung tag-isa, may amun, katapus. Bukud kapatan tagduwa. Ang dami. Umulan tu, matahun sa bisara mingan, di' kapahaman. Pang! Check na lang, check out na lang. Sapat na. Apat kamu ang tagduwa. Sa kung taglima na ba tu? Kuwan. Kung taglima na tu. Kung taglima? Kita mu, kung taglima. Okay. Sumagin mu kun. Ay ya, ini na. Tagduwa, isip ku nitu. Aku nitu. Ay ya, na, itu na. Kuwan taglima, sina lannang bisu. Ah. Kawhaan tag lima ini na man. Sa kawhaan tag lima ini na man. Unu ba ini, kawhaan tag lima? Kawhaan tag lima, unu pa? Unu pa ya tubul niya? Bayad na. Okay, mungkin itu rin tayo. Mungkin itu tayo. Pamatutunan ku sa madla. Okay, okay. Itu naman dyan sa itu. Okay, pila sin na? Itu kayu naman itu. Pila sin na? Pila sin na? Kasiyaman tag siyam. Kasiyaman tag siyam. Ikaw, bang! Kasiyaman tag siyam, walu pilak. Kasiyaman tag siyam, walu pilak. Kasiyaman sipak, duwa sin. Itu na. Matagal sa kapara. Kasiyaman tag siyam sin, waluan sipak, duwa sin. Magmugdan ang babang takak ku. Sarili. Aya, sud kamu, manang kamu. Suyan. Suyan. Tau. Tau yun. Tau yun lang. Ang tutug na kaw. Tutug. Kamu, boy. Sige. Lawang ini, lawang. Matali kami na. Ang bulat, no? Maluhay kami, no? Bul katluan. Aya, ini manjari, ah? Di' yan manjari in bul katluan. Yan na, di' sultan manjari, ah. Buyuk sa mga kuwan, yan. Aya, yan di' manjari, ah. Hindi nakakitaan. Unu yun? Yaw na niyu. May tikay nitu, kapatid, tagal na siya. Ang kursi na po. Unu itu? Kung pizza ka, matanggal ng taon pa. Kan taon pa. Ang kursi na. Sayang itu kayu nitu. Anda, kawhaan tag siyam, kawhaan tag isa. Ay, ang nangyayari na itu, kuma. Ikaw na lang kayu ku. Oo, ay, buyurun, kuwan, ang bulian ka, tau na mu. Biyaya. Ang bulian na kami, magkalkal ku magtamsan, away na masigpit na. Bumili kami pa siga. Uy, kami na mu siya yun. Iban ku ini makusud sa siga sa. Ingatan niyu in istori niya. Ingatan niyu ra. Unu in istori mu ba? Okay, istori niya ini. Hewan ini sangat kecil. Basal dia macam baril. Kalau dia main peri pail, main kiping-kiping. Oh, gitu. Awila, awila ku yung mataparong darat. Na, itu na. Itu ka, kaingatan niya itu. Kalau Tausug itu, kasih bagi tahu dia orang. Kasih bagi tahu dia orang kalau Tausug. Kasih bagi tahu dia orang Tausug. Kasih bagi tahu dia orang. Hewan ini sangat mahaba'. Kalau dum, yan nanuksuk. Kalau adlaw, yan matapuk. Na, itu. Itu. Unu ba yun? Okay na. Ubus na. Kawhaan tag, kawhaan tag sin. Okay, okay. In nalawa' sin, kawhaan, kasiyaman tag sin, kasiyaman sin. Okay, okay, okay. Yun na. Yun na. Kamunta na kami lang. Kaya, kamu sa phone. Ubus na. Ubus na. Mana kamu? Mana kamu? Mana kamu? Maya ni nombor katluan saya nak ulang lagi. Dia on kuwan. Itu na nga, sa kawhaan tag lima. Siyam sin. Siya alam. Itu ku na yung bintang, bintang. Darat mau utang. Aya, di' manjari mangutang, ah. Oh, aya, in kabangsa niyu Tausug, tabiya' da ku mana. Bangsa niyu Tausug bang makarungug mangutang, mag-utang na katan. Unu in utang, okay. Biyaksa mu hadja mangutang, unu in bul numbul niyu mangutang mu yan. Bul katluan. Aya, yan di' manjari yan, bul katluan. Ubus na tumbas in tau. Kita' ku na. Kita' na kaw. Bul kawhaan na. Bul kawhaan. Okay, manjari yan. Pila in hinubuk, pila ka? Duwa ku kumugtang kaw. Unu? Bukal da, bukal da. Okay na, bukal da. Tutup na yan, dum yan. Yan. Aya, unu ba yun? Unu ba yun? Gumu' ayaw, no? Hindi, sila ang nagbisog ng tayo. Isab pila na. Mali, sangpu' tag walu tunga'. Sangpu' tag walu tunga', kapatan tag upat. Ana, ang ukab na man itu. Ang ukab na man itu. Ang ukab na man itu. Ay, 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 na kamu katan. Hello. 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 Salam. Salam. Unu gumagdum yan? Ah, oo. Unu gumagdum? Salam, sir. Unu gumagdum yan? Salam. Sa pila yan na itu? Ha? Sa pila yan na? Sa walu. Di' ku sa ba? Sa walu. Aku ang sa pila na yan. Hindi. Itu ba kung sinu pa? Itu, itu. Ah, bukan. Ini gumma ini. Baik, ini numbul kawhaan tag lima. Sila na ba? Wala ka na. Tawali ba dyan? Tawali ka limitan. Tawala. Eh, kung kita, hindi. Kawa ba? Ana, magbukan mu siya? Hindi, itu. Umakatas pusu. Kabayaan niya pa rin mu. Na, nalibut siya. Di' ba? Bulung. Di' bulung. Na. Iklug. Ulang. Unu yun? Ang pati bulung niya, mahaba'. Di' alutaw. Na, bul katluan. Katluan. Di' na kamu, di' kabibitan. Kanila lang kami nag-iisa ru, kami nagtulung sin katluan. Ikaw, pagkarin niya, katluan. Yan in istori ku. Lambat na, kita', natumba na magtuy. Ini bul katluan ini, indung, ah. Indung. Tagalog mu, unang Tagalog mu. Kainap ku. Indung. Indung, ah, kanya. Bul katluan. Kung magpatul, bisan na. Itu. Tumba. Di' man dyan. Definition. Sugat ku, ah. Nataw da ku tumba. Nunggu singku. Tau sinu sila itu, guys, kung siya, mutur niya sila yun eh. Ayaw, ayaw. Kulung, kulung. Unu? Bul katluan. Bul katluan, ah. Ang ating gustu ku kayu ng bul katluan. Wala. May tanung mu, kan? Binasa ku si Mata yadtu, ah, na. Masakit ba nila? Ikaw naman in nanguting kay nangkanati ku. Ah, binasa. Nabuku na aku, ala. Ay, yung binasa ku, yung balik, man. Sakit yung balik, putig na. Ang gustu ku kayu ng itu. Ku kayu naman itu. Ayan, itu ba sila? Aya. Gustu na yung buka ku eh. Aya. Aya. Nakabayan nga daw sa aku eh. Di' ba? Sakit lah, tuh. Sakit ah. Unu? Di' ba?